Hey, het is nanin tu isinin. Nashke, maa wisnik. Ge ye so inge paga na ga deo gane so. Majishke na abwi. Ni mashe yu stut. Oo, awinga nabaji dog, baamaa wedi gichi-meta sige ito pamin. Mario, ani dashke sigeng. Oo, gaa naa aapiji gechinaasii. Wachi shans gichi-chi-minoge go omaa da-ondisemagad. Gewiin nagii kamotion daya. Nashke, Yoshi, oo, it is kenan. Oo, aapiji niminwendam izhi-wiisiniyan omaa, Yoshi. Haa, dabazidaa! Time to kick it out now! Rev up the engine! Leave it all behind us! We can do anything we want to. Just tell us where you wanna be. Time to get wild. Time to get wild. Cruise it to a cliff top. Ride it to the edge now. Rev up the engines. You know you're gonna fly now. Time to get wild. Oo, mii omaa biindigebagizodaa. Maajaayok jibwaa bi-ayaawaad. Oo, ambe Yoshi, aso danang omaa bimi-ayaawag. Odaapinan odaabaani-gaanjweba'igan. Gaawiin imaa daa-debisesii gichi-ayaa asiniin odibenimaan. Gemaa na be abiginoonde-baa-wiijiiwag. Gaawiin noonde-baa-wiijiiwaasiig, gaawiin nimaajaasiin dash kuwino. Achinga mechena odaabaani-gaanjweba'igan. Wege biskoga nikanga biskaasin. Gi-dabaziyok! Ambe, iya o to yemin. Mii sa gaawiin zhooniyaa gidayaasiinaan.